zai lujiu, Canaan kadih ga lung-e sai, number one ga, I niu naliutu lungsa khai rabo-e. I naliu Rapiu thiujiu, I kadam mapao thiujiu, naliutu I niu chalungsabo si malan thiu matienkhai rabo-e. Khatdi, paduan ga sai, naliu kaikik kingkangjiu lung rabo-e. Naliu nahdung pariak se, tabui, buiniang kumjiu, I niu Abraham khuga, Jehudi mai nahdungra, buiniang kumjiu, chaliu chagan chon kengjiu, nakai naki lung parabo-e, chiubo thoidam se pi wangtang khai rabo-e, siniu sijiu wangtang ra, naliu kaikik kingkangjiu lung-e chiu sai. Haibo chamtan dung matailo, Canaan kadih ga. Maipuimai, pana lung kamakmai thiu lakge. Maipiumai, pana lung kamakmai thiu lakge. Maipui maipiu hina si, sakai se kingkabo pipadjiu, Canaan kadih hai, naliu tangna madu kam phui rabo-e chiujiu. Promise pikhai niaboga. Paduan ga sai, naliu lujam ga I thoikhaijiu, kali alin leng kachiu, parasi matak, Canaan kadih ga masi rabo-e. Palamra I niu naliu leng kadakhai Canaan kadih hai, kadihpiriga patangmai kachiubo bam kadakhai bambo-e. Chiujeng gasu naliu nahaibo chamtan dung misa ye sai, Canaan kadih ga hai, naliu gu alin tanra mania jiu lung rabo-e. Alin tanra hina si kaki katang mahajiu, parasi matakjiu naliu nang bam hina lungrabo-e, I niu thoikhai rabo-e chiu. Promise sun, ladriat sun chiubo-e. Khatdi pamadai ga sai, naliu khaorui khaona, naliu gu kami ma, naliu gu media ma, naliu gu matuam ma, naliu gu khuanniam ma, naliu niu khaorui khaona kamlui ma hina si, pali para keng hajiu, kingkabo gu thoidam I niu pikhai rabo-e. Palamra naliu Jehudi maina khat thiujiu naliu khaorui khaona maruiboga, kaniu ma, marui ma, kathi ma, kabam ma, naliu niu kamluibo hina si, pasai kachiu din makjiu kingkabo thoidam pikhai rabo-e chiujiu raokhai bamme. Khatdi paduan ga sai, naliu thoidam kengniu pikhaibo kumjiu, kadihniga mai katudi pikhai matai makge. You will be blessed above all nations, chiu-e English lai dira. Naliu hai mai jat hina suangdi kangchiubo thoidam dao rabo-e. Kadihpiriga jat wajiu ga bamme, chiudi jat hina riga thoidam di katambo, kai katambo si naliu khuga pikhai rabo-e chiujiu, Tingwang niu Jehudi maidung khuga, wi machamtan mazai sai pikhai rabo-e chiubo ladriat pikhai bamme. Khatdi kariu nai jiga, maksai naliu gu khaorui khaona tudi pijiu kingka makbo chiukhai lakge. Rapiu niu naliutu chunniu rabo hina ganiu gukhai bine. Nai tu pilo. Naliu khaorui khaona tu makge, naliu niu Canaan kadih ga lung matingga, naliu khuga marasa chunniu khatdi pipad khai lakge. Egypt tiu naliu niu lung matingga, naliu wajiu gu naliu chunniu-e, naliu wajiu gu mara-e, naliu wajiu gu chunniu-e, chiudi, agu kadin mazaijiu, agu chamtan mazaijiu, naliu niu Canaan kadih ga lung-e chiusai, naliu Canaan kadih ga tingkai wi rabo-e, naimik pad wi rabo-e, tingkai di manuan ri rabo-e, tingkai ga masan nang jiu rabo-e, atmosphere tu nang jiu rabo-e, sichiusai naliu khuga marasa chunniu khatdi haikum rabo hina gasu I naliutu gukhai rabo-e, chiujiu Tingwang niu Jehudi maidung khuga ladriat thiu-e. Khatdi naliu niu Egypt ga kasa daolubo kumjiu paniu naliu khuga pi kapingbo raleng wangkhai lakge. Sikumbo hina paniu naliu gu mire khuga pi wangkhaine. Pilo, Jesu ga kuibo ladriatlo. Naliu nagu chamtan marai mazai sai, naliu mire maidung khuga kasa kachiubo, marasa kaniubo, kapingbo, kapubo, kamanang wajiu ga chara pajiu bam tadi, anmai Israel maidung khuga pi pipad khai lakge. Haikumbo common diseases, kapingbo, kamanang parapad hina gasu naliutu I niu gukhai rabo-e chiujiu Tingwang niu ladriat pikhai. Number one ga chamtan. Chamtan delo chiusai, chara mai hina lungthon milo. Chara gu kakhung mara hina ki rakhon milo, lungthon milo. Naliu gu kadih kam san milo, naliu lung milo. Sisi I niu chamtan kim kumjiu, naliu niu Canaan kadih ga gu kamlok chiusai, tuhoi pariu mibo ladriat thoidam hina si naliu leng pikiu a I khuanjiu bamme. Naliu niu si tensai, I niu tuhoi pakiu kamibo, papad kamibo thoidam hina si naliu khuga pikhai kam sirabo-e. Siniu naliu thoidam dao ni ma, kasiam dao nilo si naliu kadalulo chiujiu Tingwang niu Moses khuga, Jehudi maidung khuga natu gu dinkhai raleng, Tingwang chamtan pi-e khatdi, sibo gu chamtan si Moses niu pasai mira makjiu, Israel maidung yo, I sai mi bamnadi, naliu sui makjiu, Canaan kadih haibo chang ting rabo-e, ngut wan ga, haibo chamtan mazailo, haibo chamtan mazailu sai, haibo thoidam si wang rabo-e no. Naliu lungchun gu mangai makjiu, naliu na ramjing puiga chaliu wajiu magen dijiu tadken bamdi, Tingwang gu thoidam Canaan kadih ga daorabo, chakai kadih kaibo thoidam daorabo, mara ga kadi ma daorabo, nungrabo thoidam daorabo, khaorui khaona kingjiu daorabo thoidam, kadih tam kawibo lungrabo thoidam, tingkai kawibo nangba lungrabo thoidam di maningtao lujiu naliu chariu khengjiu Canaan kadih lung lunglo no, chiu Moses niu kaniu khaibo.